भई, विश्वास हे तभे आथे इतना दर्शन करे बर। दूर दूर से आथे, महाराष्ट्र से आथे, एमपी से आथे, बालाघाट से आथे, उड़ीसा से आथे, हमर छत्तीसगढ़ से आथे, हमर आसपास एरिया सब तरफ से आथे, जेकर लेखा जोखा नहीं। नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो, मोर नाम है शिवम और संगवारी हो, आज मैं पहुंचे हवंव अपन कातरो, अपन कुंवारी माता जेन बोले जाथे, ओकर पास पहुंचे हुए हवंव और आप मन के बहुत सारा कमेंट आत रहिस कि कुंवारी माता जी से मिलाव करके, तो मैं पहुंच चुके हवंव। और सबसे पहले माता जी ला बहुत बहुत स्वागत है हमर चैनल में और मोर प्रणाम है। और संगवारी हो, बोले जाथे ना कि जब बुलावा होथे भगवान के, तभे भक्त पहुंच पाथे। तो वही तरीका से मैं भी पहुंचे हुए हवंव। तो सबसे पहले माता जी से सवाल है मोर कि आप मन के जन्म स्थली कहाँ हरे, ओला बता दो। जय माता दी। जय माता दी। मोर जन्म स्थान उदयपुर बियंदरी हरे, हाँ। जो ढोर पाटन के पास है। जी जी। उहाँ मोर जनम हवय। और अभी आप मन प्रॉपर कहाँ हवो, ये जो आप मन के? जहाँ दुनिया मोर दर्शन करत हे, मैं अपन नानी के घर में हूँ। जी जी। ये मोर नानी के जगह हे। जी जी। और मैं यहाँ शुरू से यहीं हूँ। जी। 9-10 महीना के होए, फिर मोर पिताजी गुजर गे, तो वहाँ रहना बसना नहीं होइस। जी जी। और बाकी मोर बचपना रहिसे, जी। तो फिर मोर जानती सुनती मैं यहीं हूँ। जी जी। हाँ। तो ये आपके ऊपर देवी के आगमन कब से होवत हे? ऐसे तो बचपना से रहिसे, ये साफ और स्पष्ट सबके नजरिया से, जी, जी। 2012 से है, जी। जो सबके समक्ष है और जेला सब देखत आत है। और ये आप जो कील के सैया में लेटे हव, ये आप कब से चालू होए आपके? ये पिछले नवरात्रि से शुरू है। जी, जी। और साधना मोर पांचवा साल है, पांचवा बार, 2019 से शुरू है। जी, जी। तो आपके साधना अभी किस प्रकार से चलत हे, 9 दिन तक किस प्रकार से चलही, ओकर बारे में थोड़ा सा बताओ। अब 9 दिन तक बस ऐसे ही दर्शन पाही सब। जी, जी। मैं ऐसी एक जगह पर स्थायी हूँ। जी, जी। अन्न जल सब त्याग करके मैं उपवास हूँ। जी, जी। पिछले नवरात्रि में, पूरा दो नवरात्रि हो गए, मैं निर्जला रहत हूँ। जी, जी। जमीन में रहे हूँ तब तो मैं दूबी के रस लेत रहे हूँ, ए बार तो मैं कुछ भी नहीं ले हूँ, बिल्कुल निर्जला हूँ। जी, जी। तो ऐसे ही निकलही नवरात्रि ह, जी, जी। 9 दिन 9 रात तक के बिल्कुल मोर साधना में ही तब दर्शन पाही। जी, जी। हाँ। तो आप ला अभी दुनिया कुंवारी माता के नाम से जानत हवे। हाँ। ठीक है, तो ओकर बारे में कुछ बताना चाहत हो आप मन ह? कैसे टाइप से मिलिस आप ला नाम? अब अभी मोर बर बिहाव नहीं होय, मैं शादीशुदा नहीं हूँ, जी, जी। तो अभी सब मोर कुंवारी माता कहाथे और मैं अभी कुंवारी ही हूँ। जी, जी। अब बाकी भविष्य की बात तो माता रानी जाने मोर, जी, जी। ओकर गारंटी मैं कैसे रहूँ ना, मैं ऐसे होही वैसे होही नहीं बता पाँव, जी, जी। तो ओला मैं भगवान के ऊपर छोड़ दे हूँ। जी, जी। मतलब कुंवारी माता नाम ला आपके दर्शन पवैया मन ही दे हावे। हाँ। ठीक है। अभी कितना साल हो गए आप ला जो आपके चलत हे बा? अब नवरात्रि मोर, ये साधना तो बतात हों ना बार बार, मोर बिल्कुल ये पांचवा बार है, अच्छा। 2019 से शुरू है। जी, जी। और आप मन के पास अभी कहाँ कहाँ से दर्शक मन पहुंचथे? बहुत दूर दूर से आथे। जी, जी। यहू ओकर भक्ति, जी, जी। जौन ओकर भक्ति के आशा यहाँ तक ओमन ला खींच लाथे। भक्ति में शक्ति। भक्ति में शक्ति है जी। और विश्वास है भई, जी, जी। और विश्वास है तभी आथे इतना दर्शन करे बर। जी, जी। दूर दूर से आथे, जी। महाराष्ट्र से आथे, एमपी से आथे, बालाघाट से आथे, जी, जी। उड़ीसा से आथे, हमर छत्तीसगढ़ से आथे, जी। हमर आसपास एरिया सब तरफ से आथे, जी। जेकर लेखा जोखा नहीं। अब बाकी जतना भी मोर दर्शन पावत हे, दर्शक मन के सिर में मोर हाथ हे भई, जी, जी। सबके ऊपर कृपा बने रही, जी, जी। अऊ सब खुश रहव, आबाद रहव, मस्त रहव। जी, जी। तो आप ला अभी सब कुंवारी माता के नाम से जानथे, तो आपके असली नाम का हवे, ओकर बारे में बताओ थोड़ा सा। मोर नाम विनेश्वरी हे, वजन की वह विनेश्वरी साहू। जी, जी। पूरा नाम। जी, जी। हाँ। और आपके माता पिता मन के बारे में थोड़ा सा बता दें। मोर पिताजी के नाम स्वर्गीय प्रमोद साहू है। जी, जी। मोर माता के नाम श्रीमती प्यारी साहू है। जी, जी। और आपके अभी उम्र का होवत हे? अभी बस वही 21-22। 21-22 चलत हे। हाँ, 22 ला मान के चलो। जी, जी। और जम्मो दर्शक मन आप मन ला देखत हे, तो आप उकर मन के बारे में कुछ बोलना, उमन ला कुछ बोलना चाहत हव? अब दर्शन पाके ओकर मन के मन कैसे लगत हे, तो उही मन बता पाही। बाकी सबके ऊपर कृपा है भई, और सब खुश रहे, मोर ही आशीर्वाद है। तो संगवारी हो, ये तो रहिस अपन कुंवारी माता, जेकर संग आप मन बुलाए हवो, और बहुत दिन से मोर खुद इच्छा रहिसे कि दर्शन करों, लेकिन बोले जाथे कि जब माता के बुलावा होथे, तभे पहुंच पाथे इंसान ह। तो उही प्रकार से मैं भी पहुंचे हवंव। तो संगवारी, आज के वीडियो बस यहीं तक। अगर वीडियो अच्छा लगिस तो वीडियो लाइक करहू, चैनल ला सब्सक्राइब करहू, और कुंवारी माता तो आप सब ला आशीर्वाद देवत ही हावय अपन डाहर ले। तो चैनल में बने रहो, और चैनल में नवा हो तो सब्सक्राइब कर लो संगवारी, बेल आइकन जरूर प्रेस कर लो, ताकि कोनो भी वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहली पहुंचे आप मन तक। मैं मिलथों आप मन से कोनो दूसरा इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़, जय माता दी। जय माता दी।